अरे, चली रहे, तुरंतइ आए है, नदी के गाड़ू गिरा त मैं बनाए है। हाँ, ठीक। पालागी। नीके रहा भैया। अउर? का बताई, एक ठे गाड़ी नाई दू, इन्हें वही साइकिल बैठाए के डर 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 लेके आवत है। एक तो एक अढ़ैया खातिन, खाए बिना निकलतिन नाई। त कौनी गाड़ी से कम है भैया हमार बिटिया? तब कहे, एक गाड़ी ये खुदइ है। हाँ। हाँ। गाड़ी है हम? हाँ, तो जेतना गड़िया डोले उतना डोलबू। हाँ, गड़िया के ना तेज है ना। हाँ। सही कहत हौ। त हमें बैठाइ लेवती न उपरा, आई होई तानी के नाई। कान मस्कित भगतू। बड़ा आया है। तो हाय बैठाए के थोड़ू चल पाई। अच्छा, ला हिया गुड़ आई। ए, ये देसी हौ। हम कहत हई ना यार, चलत की सोचत हई, दू एक किलो गठियाए चलित। हमें दे दू, हम जाते के लेहे जाब। गुड़ा भैया, हाँ। लेहे जाया। का लेहे जइहीं गुड़ा? अरे, कहाँ बा? अरे बिटिया, वो देत गाड़ी त ना ले बोए लेते। होई है। त यही बात लेहे जइही ना। नाही, नाही, नाही हो। आइबे न दिया, राखी बांधे बिन 3 महीना से बसी बू, इहे लेके चली जाए अब जिन। ये एकदम देसी है, देखा। जब फेर ले। हम जाए लागब तब दिहू। एकदम देसी गुड़ा बा, एकदम देसी, लो, 2 किलो जाए ले दो ना, जाए दे। उनहू के दे देबू बिटिया, नाव होए। नाव हमें ना चाहे। नैहरवा से आई हैं, 9 महीना से ही बसी हैं, 15 गदेला लेइले, ए हे। बढ़िया है। अब हम जाए लागब, तैं बिदइये देवाए दू। तोहरे त बिदइये या गिले, अब रास्ता भर बिदइये बिदइये चापे है। बिदइये देवाए दू, और रक्षाबंधन राखी बांध लू ना, ते ताकि गाड़ी लेके आऊ, और नहीं दुआरे देखाऊ जिन। हे लेहे आव, गाड़ी लेहे आव। अगर बिदैया न देइन, जबरी जेबो में नवाई दे धीरे से, कह माई दे दे दे। तो जबरी का नवाई देब, वो जानत ही देबइ करिहीं। अरे, हम कहत हई, तू हमें दे दे, तू धरे हो पैसवा मजे का। हमरे लगे नाइन पैसा। अरे यार, तोहई मिले जाबा जब उहे गंजेड़ी है, गांजा पीना हुआ। जब रक्षवा बन्हबू पैबू, अपन लइके बराबर कैलू, दे दे। पौबू, न पाई तब? माई से खोजतू न, माई जाए लगी, नहीं तो बिदाई दे दे। कहि देत ही एक दाई, अब दें चाहे ना जाना, तोहार मान रखत ही, कहि देत ही, कहि कहि देत ही ना, कही मैं देबे देवाई मांगत दे। हाँ, अब तो 20 रुपये देवाई दे, देवाई दे, लेकिन थोड़े। तोहार इज्जत जात हम ना जानित, कहि देत ही मांगत हन। मांगत हन जिन कहा, कहा माई बिदैया दे दे। चला जा, 50 ठो दे देब हम। ए माई। का भैया? बिदैया मंगबा का? नाही। हम कहे कुछ बनाउना बा, कुछ बनाए उनाए हौ? हाँ भैया। पनवरिया पर से लियाए रहे पोई। सकपहिता नाए है। पोई भात। खाई खोई कहा ले है आई। नाही, नाही बेटवा। दुई कवर खाए जा। खाए का आई है? पेट एकदम बहुत बड़ा। बजरिया में छोला खाइ ले रहे ना। कहाँ खाए रहे? खाए ना, दुई कवर खा ले। खाए है हम। सपहिता बहुत नगद से खाते हैं। ए भैया, हमें नीक नाई लागत। उर्दी के दाली मा नाए है। ले, खाई ले। नहीं, हम माई न खाबै। काव खाइ ले, तोहरे नैहरे में ये घास कोयर बना रहा थे। कतौ साग भात बने, कतौ काव बने, कतौ सपहिते और वही में हाँ, उर्दी के दाल बने, छी। भुलाइ गया का अपन? यही दाल खात रहा, गड़हा क पानी उबहे जात रहा। कइसन गड़हा क पानी? जब से हमरे रचि गत के खाए लागत, बोली आवत। तोहई पकवाई लागू, तब भैंसे से इतना इतना पाथी देतू। पाथी देतू। मोट मोट रोटा पाव। ललचाहा कतऊ का, उतई मान का तहन 20 रुपिया दइन न उहाँ ते जीभ लइके। हम कहे अब जा, पाई चला जा। ससुरारी में कबहूँ भी इज्जत ना होत है, हम कहे के जान पाइन जाइत का पाइन दिक्कत बा। जाई। देत ही रहे लेकिन। हटा, झांका जिन। रसगुल्ला महकत का तो है, पैसा तो दिहा नाई। देखी कौन अच्छा मिठइया लेके आई रहू। अरे। देखाई देतू न, एक खाई लेइ। छुट्टा तो बा नाहीं, 500 के नोट बा। चला हम लेहे आउब बाद की। दे दे, 20 से खर्चा कर, 480 धरे रहे। नाही, तोहरे ऊपर हमार रचके भरोसा नाइने। बहुत हो, 21 रुपये खर्चा करब, 479 धरे रहब। छुट्टा नाइन, नहीं तोहई पक्का दे देइत। हे भैया। का माई? रहबा कि जाबा? जवन कहतू। जाए क होय जा बेटवा, नहीं अन्हियार होइ जाए। रोक लेतिन हम तो कही तो ठीक रहा। एक दिन हमहू ससुरारी रह ले, सढ़ुआइन ओलियनी से तनी मिल ले। सूट सियावई। हाँ, अब कहत हन कि जाबा कि रहबा, का कही? अगर इज्जत होई ना तो चुप्पे से निकल ला। का चुप्पे से निकल लेइ? तोहरौ लगे ना इज्जत बाटे, हूँ इज्जत ना बाटे। हम सोचत है रुकिन जाई। चला राखी ओखी बांध के आउब त तोहउ बिदइये लेहे आउब। चला ठीक बाटे, इहे सोचत रहे ना, यही तई मिल लेइ सढ़ुआइन ओड़निया आवती ना भाई। उन्नो सढ़ुअनिया के सूट सियावई ना। तबे कहत रहे। कही का माई से रुकब? ऐसे मार देब ना, सढ़ुआइन से मिलबा। तब जाई? बड़ा है ना, अउर का करबा? जाई तब? जाबा भैया। तई बिदैया भी ना कह देतू ने का कर। कहि देतू, कहि दे। जात है, अच्छा। जा बेटवा, आया त बिदाई तोहार मिले। जाई ने? हाँ, जा। चल ठीक, जात है। नीके रहा भैया। जात है हो। ए, जात ही जात ही करे है, जाबा। यार, सोचत है एक दइया और कहि के जात है कि अब चला जी, इज्जत होइत है, बेइज्जती जिन करावा हमार। चुप रहे। अच्छा, माई हो। भैया। चला, अच्छा, सोचत है अब जाई। चला बेटवा। अउबा तब देब, छुट्टवै नाहीं भैया। छुट्टो नाहीं बा? नहीं। कै ठो बा? 50 गो। नहीं त 50 ही बा? दई ना आवा। जात रहे दुकान पे बेटवा दाली बदे। अच्छा। तब 20 रुपया रहा होत छुट्टा, दे दे भैया। चला अच्छा, कौनो बात ना है। नहीं, हम देब। चला दे दू। हम देब तोहैं। ठीक, ठीक, चलथई। हे माई, इनका जाए दे, जीव छूटे। बहुत ना भड़ांग रचत हैं, न नेनुआ खाए, न भिंडी खाए, न दाल खाए, न कोहड़ा खाए, आगि खइहीं। हे माई। का भैया? जा। जा बेटवा। ठीक। चलो। जा। हाँ हो। हे गइन। हे माई, पूड़िया बखिरिया बनाए हाँ बहिनी, पूड़ी बखीर बनाए है। बनाए है ना? हाँ। अरे गजब, गोभिया क सब्जी है। गोभी क सब्जी बनाए है, पूड़ी, बखीर, सेवई बने है। अरे, तू तो करेजवै लाल कई दू, लई आवा खाई मजे से। हाँ। गएन नदिये गाड़ा, एकदम जीव छूटा हमार। अब चला, गोभी ओभी बनाए हउ, आवा खाई जाए। अब हाँ भौजइया आई जाए ना, खाऊ ना। अरे, अबे तू गया ना? हाँ भैया। अरे मोरे माँ। अरे, हम कहे जात जवाबत कह दे, नहीं तो कबहूँ के जाने एहर ओहर गए होई, न जान पावे। गिरे भहरात तो है कुछ छूट ये का? गिरे तो। नाहीं, छूट नाहीं है। हम कहे ना, जैसे सोच का है, हम कहे के जाने बिदैया मिल जाए, हम कहे माई कह दे जात है, कह दे हम माई के। चला बिदैया माई दे ना। अउ चला, ठीक बा। बिदैया चक्कर में हमार तू नकिये कटाई देता है। अच्छा, अब जात है ना? जा भैया। अब घरे जात है। जा। ठीक बा। हाँ। ठीक बा, जात है। जा। ठीक। जा, देखा कतौ गिरे भहराया जिन बेटवा। नाहीं नाहीं, जात है। नीके रहा, जुड़ रहा भैया। जाई? जा। चला, एक दाएं जरूर जात है। हे माई, आ गयन, अब नाहीं गयन। गयन बिटिया, चला। लेकिन माई, तू बेइज्जती कइ देहू तू। दुल्हा हमार एतना दूर साइकिल से डह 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 आए हमें लादि के। हाँ। अब दे देहो तू पैसवा। छुटवा ना रहा बिटिया, हाँ। जाए लागू तोहैं दे देई। दे देबई, का दे देबू? हमें न देतू चलता, उन्हें दे होतू। अब थुकिहीं न जाए के, कहिहैं कि रे, घरे जाए तो वइसे बदनाम है, 20 ठे देतेन। हर दाई 20 रुपये देतू, यह दाई 50 ही दे देहे होतू। ध्यान ना आए। ध्यान ना आए, छुट्टवै नाहीं न। हम तो कही 2000 के लेहउ, नाहीं छुट्टा बा। ध्यान ना आए। 50 रुपये ले हैं हम, छुट्टवा नाहीं न। लेकिन तू गलत किहू, दे देहू तू, केतना। चला जाए लागब ना, बढ़ाई के दे देहू जानू। अरे मोरी माई, बहुत पियास लाग रही, हम रस्तवा में पियासे हो गया, वो गुड़वा याद आई हमरे। हे भाई, हम तो कहत बेहोश हो जाब। जात के 2 किलो दे देसी गुड़ है। हम लई के आऊ ना। हम वही सोचे लइ चलब, खात रहब तब से तू आऊ। बेटी चाहे तो दे दे भैया। अच्छा, चला, हम कहे तू ले जाबा, सबके बांट देबा। सोचे रहे बिदैया आई, बता के मिल जाए, बांट देबा सबके। कहत ही तो देब हम। चल, अच्छा, ठीक बा, रानी गुस्सा जिन, जानू। अब जात ही हम। कहाँ जात ही? ई तोहर जात ही से हमर बहुत रिस लागता। चला ठीक माई, पालागी। नीके रहा भैया। जात है। जा। ठीक। भैया, जा। ऐसे मार दे मन कहत ना नदी के गाड़ू। हे, हमें तो डर लागत तो फिर ना, अबै पुड़िया बखिरिया ना अबै धरे रहा। 1 घंटा बाद खावा जाए, नहीं त अबहीं फिर आए कही जात ही। अच्छा। ए माई, तोका बदे सामान लियाई ही। का लिया है? बताऊ जिन। या धोती लियाई है, अपने सासू क कभौ ना देहे, लेकिन तोहे बदे लियाई है। अच्छा, या ई नाइटी लियाई है, सूती क है, पहिनू, और ई न पहिने रहे दुई दाईं। हम कहे, "अब रोज पहिनबू आपन।" तो का बा बिटिया? हाँ, ननदिया आए बा ना, उ ना पाई जाए अगर ना, लुगरी फुगरी बहाए रहबे, उहे लपेट लेही माई। ना घर में पहुँचती और तो ताला मार के आई है। भल किहू बिटिया, हाँ। भल किहू। तू सिखाए रहू फोने में ना, कुल वइसै हम करित जैसे जैसे सिखावत हू। भल किहू बिटिया। नहीं तो लेकिन बटोर ले। माई, तू एक दिन बताए रहू मरचा झोंक दे, झोंक दे रहे, ससुइया खाइन अइसा। अरे बिटिया, ओकर जीभिये ना जरी। खाई ना मत। अरे यार माई, तो है देखू पैसवा ही चोराई लइहन का, वो जात ही जात ही कह के। पता ना, हथवा एक गड्डी लियाई रहे, हम कहे जमा करब यूनियन बैंकवा में। हथवा तो ना आए रहे। ला, ला माँ, नोटिये गायब कइ दिहन ओ। बिटिया, जाए दे अब। देखत है ना। जाए दे अब, जा, चुप रहा। बोलू जिन। काऊ जाए दे, मन कहत ह दौड़ाए के अब कही उनसे बिदैया लेहन जाए। अब उन्हें जाए दे, जात की ना, उनकर खैर नाई। देखा माई, एक ठे तू यह दाई अगर हमें बैग देवाई देबू सफारी के ट्रॉली ना, हम बहुत खुश होइ जाब। ई हम न लजाइत ही बैग सैग लेके आवत की विमल वाला, कवन है, जगत का है। हाँ बिटिया। एक ठे बैग देवाई दे। हमार दुल्हा ना, तोहैं सही बतावत है, साइकिल से जात हैं, आवत हैं, ओ त मान ल बेल्ला हबै केहे, लेकिन तोहार जवन एतना रानी अस बिटिया बा, ई साइकिल पे डुगडुगवा बैठे त लाज ना लागे? लाज त लगबै करे भैया, जे देखे एतना बढ़िया शरीर बुलेट पे बैठे लायक है। तब भैया। तो ख्याल रखू। ठीक है। यह दाई गड़िया देवाए दे तू। गड़िया, गड़िया। बड़के भैया के राखी बान्ही थे ना, कहीं अगली दाएं देब। चला बिटिया, कहई त अब की यही था, गड़िया लिहे जाऊ। अरे, हमरे अबहीं की याद आवता, एक जगह गिर गई रहे माँ, छेनवा वहीं रह गए। या झोलवा झारे कहाँ निकला? कुकुर उकुर खाई ले गए, जाए दे। बड़ा नुकसान भवा आज हमार। जाए दे, होइ गए तो होइ गए, पछता जिन। चला तू बाऊ ना। हम खाई। चला चली खीर पूड़ी खाई। अब गए न, बनाई ही। चला चला।